Nau sa, gâp sŏk nau nây gay ma he gĭt. Nơh bu ndrom samƀŭt Nau Brah Ngơi Pêtrôs du rơh, nkô̆ 5 trong 7. Lah ma he tâm nau Yuăn: Lại hãy trao mọi điều lo lắng mình cho Ngài, vì Ngài hay chăm sóc anh em. Jao hŏm lĕ nau mĭn rvê khân may ma Păng, yorlah Păng yơh mra mât mơh he. Păng yơh mra chiă uănh, Păng yơh mra ntĭm trong he ƀư gay ma ueh lơn tâm lĕ nau he ƀư. Cho nên luôn cho năm nay là mà tương đối. Dù khi nào Yôsep một áo gì. Yôsep jêng rnơm ma Kôranh Brah. He saơ Yôsep nương cậy vào Chúa trong thì giờ ngẫm nghĩ. Yuăn i lah ri, Bunong lah Yôsep jêng rnơm ma Kôranh Brah tâm mông păng mĭn rvê. Nây jêng he saơ. Dôl mông Yôsep mĭn rvê, bĭch măng mâu hăk. Khă tơlah păng bĭch măng mâu hăk, ƀiălah Kôranh Brah mâu chalơi păng. I program jêh lah ndơ, nau tât ma Yôsep ay. Păng jêng nơm bu mbơ̆, hay là păng mbơ̆ rong, Yuăn lah một người cha đỡ đầu. Để Mari khỏi bị dân Israel lên án, ném đá, phải có người chồng để đỡ đầu nhận cái điều xảy ra đó, nó không còn nữa. He saơ Nau Brah Ngơi lah ta trong 20, dôl păng gŭ mĭn nau nây, tông păr Kôranh Brah mpơl ma Yôsep tâm nau mbơi. Tâm nau mbơi păng lah: Hơi Yôsep, kon sau Đavid, lơi may klach ôh sŏk hŏm Mari jêng ur may. Yorlah kon nây Brah Huêng Ueh yơh ăn păng ndrel. Nây yơh jêng he saơ cái câu mà Yôsep đang chờ. Tơlah mâu geh Brah Huêng Ueh mbơh ma Yôsep, gâp mĭn lah păng mâu dơi sŏk Mari jêng ur păng. Jêh ri he saơ lah ueh ma Kôranh Brah ngăn, Brah Ndu dŏng Yôsep, Mari jêng nơm mât mơh, chông pư, chiă uănh, giống như Yuăn lah, giống như người Việt nói như này: Chúa sử dụng Mari và Yôsep để phương tiện che chở Chúa Giêsu, những điều gì Đức Chúa Trời cần dùng. Tâm mông nây he saơ, dôl mông Yôsep mĭn rvê, tông păr Kôranh Brah mpơl ma păng tâm nau mbơi. Jêh ri Kôranh Brah mpơl ma păng, tơlah Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr: Ơ Yôsep, may leo ur may, jêh ri kon may luh bơh n'gor aơ, hăn ta bri Êjip, bu ŭch nkhât kon se nây. Tơlah mâu geh nuyh săm nhôt Yêsu, săm chông Yêsu, săm pư Kôranh Brah Yêsu, he saơ Kôranh Brah mông nây bu nkhât. Khă tơlah bu nkhât păng tâm nar bơh kơi, ƀiălah mông i nây ăn lĕ rngôch phung ƀon lan ăn saơ nau khlay Kôranh Brah. Tâm mông nar i 3 năm chức vụ Chúa Giêsu. Tâm 3 năm nau Kôranh Brah mpơl, nau Brah, nau dơi rŏng. Jêh ri he saơ Nau Brah Ngơi ta Yôsep, păng mâu geh nau he geh lôh. Tơlah tông păr mbơh, tông păr mpơl, jêh ri tông păr đă păng: Sŏk hŏm Mari jêng ur may. Lơi may klach ôh, sŏk păng. Lơi may klach ôh, jêh ri nsông păng. Lơi may klach ôh, jêh ri vơt rom păng. Nau nây yơh ăn Yôsep geh nau maak. Nar aơ ăn rnâu kơt jŏng lah ndơ, lĕ nau he geh, lĕ nau he tât, lĕ nau he jêr, ăn he jao ma Kôranh. Khă tơlah he mĭn, khă tơlah he rvê, khă tơlah he uh ah, khă tơlah he rŭng răng, năng ai Kôranh Brah mâu chalơi. Dôl mông he mĭn, dôl mông he rvê, dôl mông he kâp gân, jêh ri he mbơh sơm ma Kôranh Brah. Ta nây he saơ Kôranh Brah mpơl ma păng, jêh ri păng saơ nau khlay Kôranh Brah sĭt lah. Jêh ri Kôranh Brah mpơl ma păng, jêh ri sĭt lah ma păng ma nau mra. Tâm ndrom samƀŭt Philip nkô̆ 4 trong 6. Gâp đọc luôn cho jêh dâng nây. Nau Brah Ngơi lah nông. Tâm ndrom samƀŭt Philip nkô̆ 4 trong 6, jêh ri he saơ, dăn trên đường này. Mâm nau Kôranh Brah lah chân hai răng rìa. Ngoài ra. Nau ăp Kôranh Brah. Nây jêng ăn ma phung chroh. Yôsep uh ah, Yôsep uh mrăng, Yôsep rngot rvê, knŏng lơi rngot rvê ma lĕ ndơ ôh. Ƀiă tâm lĕ ndơ ma nau mbơh sơm ma Kôranh Brah, jao ma Kôranh Brah, jêh ri Ngăn nau geh nây, tức là giờ này là chúng ta giao cái nan đề đó. Dù nan đề đó như thế nào, nặng hay nhẹ, lớn hay nhỏ, khó khăn hay dễ, chúng ta hãy giao cho Chúa. Chúa sẽ xếp đặt cho chúng ta. Nar aơ mông aơ ăn nô. Tơlah Yôsep păng gŭ mĭn, tơlah Yôsep păng rvê êng ma păng nơm ŭch ƀư, bai nau păng nơm ƀư, păng mâu jao ma Kôranh Brah ôh, jêh ri nau nây mâu geh nau tât ma păng ma nau maak. Tơlah Yôsep dun, păng mâu sŏk dơn, jêh ri păng mâu ndjôt prăp ôh bai nau Kôranh Brah đă, jêh ri nau nây mâu geh tât hên rê nar aơ. I nau khlay tâm Yôsep hŏ nô. I nau khlay tâm păng, păng jêng du huê bunuyh, mhĭk ma lah bunuyh sŏng srăng. Yôsep jêng du huê bunuyh sŏng srăng. Klach yơk ma Brah Ndu. Jêh ri lăp gĭt yô̆ ma bu đŏng. Dôl mông păng klach yơk ma Kôranh Brah, mbơh sơm ma Brah Ndu. Jêh ri mĭn rvê yô̆ ma Mari, mâm nau tât ma păng, mâm nau geh ma păng. Jêh ri lĕ nau jâk nây păng jao ma Kôranh Brah. Dăn bu lôch trêch tâm neh đŏng, dâng đŏng, hơ pe. Nuih n'hâm Yôsep, jêh tông păr mbơh ma păng. Păng du. Kơt he saơ Yôna, Kôranh Brah đă: Ơ Yôna, ăn may mbơh ƀon Niniwê, mbơh nau mhe mhan ueh. Jêh ri mbơh ma khân păng ăn ƀon Niniwê nây chroh, jêh ri rmal nau tih, tơlah mâu rmal nau tih, mâu chroh ôh, ƀon nây mra khĭt. Ma mbơh, Yôsep jêh tông păr Brah, tông păr mbơh ma păng. Du mâu lah hăn sŏk Mari. Jêng ôh. He saơ i nau nkoch bri đah Yôna: Ơ Yôna, may hăn ta ƀon Niniwê, ma mbơh nau mhe mhan ueh. Mâu gĭt ri bêh. Lah Yôsep ê gĭt ri ueh, mâm he mĭn. Geh nau tât ma păng mâm nơh. Geh nau tât. I nar aơ he saơ tâm bar ơ rô kônh nhŏ. Geh he saơ Yôsep mâu du. Nau kan aơ mâu di kan may. Nau kan aơ mâu di kan Mari, aơ jêng kan Brah Ndu. Ăn may Yôsep kah rngăl bêch, păng ƀư tĭng nâm nau Brah, tông păr Kôranh Brah ntĭm ntăm jêh ma păng. Păng sŏk Mari jêng ur ma. Aơ jêng he saơ nau Brah Ndu ngơi. Mâu bu du nô, lah nau nây tât ma gâp jêng di, knŏng sŏk Mari jêng ur. Knŏng sŏk dơn ma nau maak. Sŏk dơn ma nau maak, yorlah Kôranh Brah nơh. Yorlah Yôsep tâm păng nơh. Yôsep aơ lĕ mâu ôh Yôsep i khân i mĭn. Yôsep i du tâm n'gor Êjip năm i ndroh rŭng nơh. Lah khân i uănh tâm ndrom sƀŭt Mathiơ, kô 1 ntrong 19. Khân i saơ Yakôb sanh Yôsep, Yôsep là chồng Mari. Nếu chúng ta coi Kinh Thánh đó thì chúng ta sẽ lặp lại. Nếu chúng ta coi lịch sử thì chúng ta mới biết được Yôsep này là ai. Tơlah he sŏk Yôsep i du tâm n'gor Êjip i oh nô păng tăch nây, khân păng ndah năm rih tâm bri Êjip nây. Ndah năm i Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh ri kơt. Trong thời gian dân sự Israel ở trong xứ Êjip là hơn 400 năm. Rồi trở về trong xứ sa mạc 40 năm. Thì Chúa Giêsu giáng sinh không phải là năm đó. Yôsep này là Yôsep con cháu của David, con cháu của Yakôb, không phải là con đẻ của Yakôb. Tâm ndrom sƀŭt nau Brah Ndu ngơi tơlah khân i uănh, tâm ndrom sƀŭt nau Brah Ndu ngơi Mathiơ kô 1 ntrong 18, 19, khân i uănh ta nây. He vĭ va. Yôsep aơ mâu jêng Yôsep i kon Yakôb ôh, jêng Yôsep aơ, jêng Yôsep i êng, i kon sau păng. Ri he saơ Yôsep kah rngăl bêch, păng ƀư tĭng nâm Brah Huêng Ueh mbơh jêh nơh. Păng sŏk Mari jêng ur păng ma nau đăp mpăn. Nây yơh he saơ nau khlay Kôranh Brah ăn, nau khlay Kôranh Brah mpơl, nau khlay Kôranh Brah jao.